Mũtiso aĩye syavati mũonza na ila ingĩ akua. Mũndũ aĩye syavati mũonza na ila ingĩ akua. Mũtiso aĩye syavati nasanĩw'a vala syalika. We nĩwĩsĩ waĩle ũya syavati ikathi mbaka maaũ. Ĩvu yaku ko ĩkua syavati ila wĩsaa ĩtave vandũ vangĩ siendaa. Mĩnoo yakwa nĩyo ĩsaa mbee wakwa. Mĩnoo yakwa nĩyo ĩsaa lĩu mwingĩ. Nĩthĩte ndo kwĩka deworming. Wathi na mbĩka deworming yacho, nĩkana ngwatwa nĩ kwĩtũwa. Ndone nzw'ĩĩ yaku nĩ mbĩndũku ene. Nzw'ĩĩ yaku nĩ ti health. Vena kĩndũ kĩũkũya lĩu waku. Mĩnoo komĩthũku. Ũmũnthĩ nĩwĩsĩ twĩtanĩa Martha Tanga. Kasya Martha Tanga. Martha Tanga. Inya. Kasya Martha Tanga. Martha Tanga yao. Inya Tanga. Inya wa Tanga. Kasya Martha Tanga. Martha Tanga. Wĩtawa ata ĩsyĩtwa ya ngima? Ĩsyĩtwa ya ngima. Ĩla weetiwe wasyawa nĩ inyaaku, wĩtawa ata? Kĩteke. Kĩteke. Mwĩthukĩĩsye, Mũtiso nĩwatonyelela, ndienda twĩananga masaa, 072269969, tũmũthokye mĩtambonĩ. Ene FM, hello? Kyongo nĩ kĩla kĩte ngingo. Zombo wa Kibwezi akambĩa, "Ĩya Mũtiso, karibu sana mĩtambonĩ." Ĩthĩa kwĩkwa. Nĩwĩsĩ kwaumĩte aũ? Baoniwe. Kalasa ĩ. Kwakumĩte Paulo. Paulo wĩva? Paulo ũla ũmwe mũthũkũmi wa Ngai. Aumĩte ĩla Nĩmwĩsĩ. Ĩsu mbũlĩ Yesũ. Paulo ũla watĩĩaa Yesũ. Paulo mũthũkũmi wa Ngai. Kwenda huko. Tindwa katika jina la Yesu. Ũsu no mwĩta pastor. Oh, ũsu no.